Vundaag hebbt wi wohrhaftig mehr as een Grund, mal richtig uttoslapen. De dritte Freedag in März is de Weltslaapdag. In't Leven ropen hett em de World Association of Sleep Medicine. Un dor nu en poor Fakten to'n Slaap. Een hett rutfunnen, dat Minschen mit faste Slaaptieden nich bloots betern Slaap hebbt, nee, se hebbt ok rundweg betere Luun un beten mehr Erfolg. Dorbi is dat heel wichtig, dat wi ok jümmer op de Klock in uns höört, denn de kontrolleert dat Waakween un den Slaap mit den Influss von Melatonin. Also, wenn't düüster warrt, denn warrt Melatonin utschütt un dat fördert den Slaap. Un is dat hell, denn denkt sik dat Hirn: Oh, nu is Dag, nu mööt wi woll mal sehn, dat wi bilütten in Swung kaamt. Un dat köönt wi uns toschannen maken, wenn wi nachtens dat Licht anlaat oder dagsöver de hele Tiet in't Düüstern sitt. Wenn wi waak sünd, produzeert dat Hirn Substanzen, de den Slaap fördert. Ja, un wenn wi slaapt, denn warrt düsse Substanzen wedder afbaut. För Körper un Seel is dat heel wichtig, dat wi faste Tieden hebbt, neem wi slaapt un neem wi waak sünd. De World Sleep Society hett dor en poor gode Tipps för uns praat. So meent se to'n Bispeel: 4 Stünnen vör't Slapengahn schüllt wi nich mehr so veel smöken un ok nich supen. Üm un bi 6 Stünnen vör't Slapengahn schüllt wi de Finger weglaten vun Koffein, aver ok Tee, Limo un ok keen Schokolaad mehr. Oh. Saken, de to goot würzt sünd, schüllt wi kort vör't Slapengahn ok nich mehr eten. Mal kort över Middag henleggen is vullkamen okay, man nie nich länger as en Dreeviertelstünn, anners weet de Körper gor nich mehr, wat los is. Un kommodig Betttüüg is so un so jümmer wichtig. Na ja, un ansünsten mutt dat heel düüster ween, so still as man geiht, un dat Bett is för nix anners as to'n Slapen dor. Ja, un för Sex. Kannst rinkamen.